Ингир ашхы болсун, багъалы эгечле, багъалы къарындашла. Бюгюнчю бериуюбюз Къуранны юсюнденди. Къуранны къарачай тилге магъаналарын кёчюрюрге, ол джумушну башлагъанма. Бу биринчи сериясыды, биринчи тогъай. Биринчи арабчасын окъурукъма. Андан сора ол къарачайча къалай кёчюрюлгенин, къалай ангылашыннганын. Анда-мында бир ангылашылмагъан сёзле боллукъла, ала эски тилибизден, башха китаблада, затлада джайылыб кёб зат, сёзле барла, сёзлюгюбюзде болмагъанла. Аланы да магъаналарын айта-айта барырма. Биринчи Фатихадан башлайыкъ. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Эшитгенигизча, амин деген сёз Къуранда джокъду. Аны къарачайчасы энди: сыйлау, махтау Аллахха, дюл дунияны бийине, кюй джетмеген кюйюне, маука кюнню иеси. Джангыз санга табынабыз, болушлукъ излеб турабыз, тюз джолгъа бизни тюзет, сен дарикъат болгъанланы джолларына бизни элт, сен чамланнган джанланы, аджашхан адамланы джолларындан узакъ эт. Энди былайда дюл дуния деген Вселеннаяды. الحمد لله رب العالمين деген. Аламин дегеннге къарачайча дюл дуния. Кюй джетмеген кюйюне деген, кюй деб къарачайча джан аурутханнга, рахмат, рахма дегеннге айтылады, рахмат дегеннге. Арабча рахма деген, къарачайча кюй дейдиле анга. Кюй джетмеген кюйюне, Ар-Рахман ар-Рахим. Ол магъананы береди. Маука кюнню иеси, маука кюн деб къыямат кюннге айтылады къарачайны эски тилинде. Бардыла, источникледе джазылгъан формалары барды. Кесимден къурашдырыб айтхан затым тюлдю. Кесимден анда-мында бир сёзле къурарыкъма, керек джерлерин толтургъан, ол заманда айтхан этерикме, муну мен къурадым деб. Ансы кесимден къураб, сора бу эски источникде барды деб алдагъандан Аллах сакъласын, особенно Къуранны юсюнде. Ол къыямат кюндю. Дарикъан, рады, радия, разылыкъ. Сен дарикъан болгъанланы джолларына бизни элт, صراط الذين أنعمت عليهم. Ол сен алагъа разылыкъ болуб, инъам этген, анга къарачайча дарикъан дейдиле. Энди джангыдан сёзлени айтхандан сора энтда бир къат окъуюм. Сыйлау, махтау Аллахха, дюл дунияны бийине, кюй джетмеген кюйюне, маука кюнню иеси, джангыз санга табынабыз, болушлукъ излеб турабыз, тюз джоллагъа бизни тюзет, тюз джолгъа бизни тюзет, сен дарикъан болгъанланы джолларына бизни элт, сен чамланнган джанланы, аджашхан адамланы джолларындан узакъ эт. Бу Фатиха. Энди мында ангылашылмагъан зат болса, ол комментарийлада айтырсыз, ма былайын былай, былай дерсиз да. Даже ол къайсы сурада, къайсы аятланы, определённый бир затланы кёчюрюгюз десегиз Къурандан, джазыгъыз алайда, мен кёрсем аланы, алагъа джууаб берирме. Мен по очередь барлыкъма. Только хар айдан, например, бир кере чыгъарыргъа боллукъма, или кёб болса эки кере. Очередьни сакълама, алайына ол сиз тилеген аятланы мен кёчюрюб чыгъарырыкъма, Аллах айтса. Экинчиси, эки къулауз барды. Къулаузну кёчюрейим энди. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Къарачайчасы. Адамланы чынг бийи бла, адамланы баш ханы бла, адамланы Аллахы бла, кесими сакълайма эди сенти шыбырны хатасындан, кёкюрекледе шыбырдаучу затладан, джинле эм адамладан. Сенти деб ол джашыртын, былай узакъдан, къайдан келгени да билинмей келген тауушха айтылады къарачайча. Ол барды. Шыбыр дегенни кесим къошханма. Шыбыр деген уасуасды. Уасуас арабча. من شر الوسواس الخناس десе. Энди адам адамгъа шыбырдаб, былай харам затланы этерге къоусхан этеди да. Вот, ол уасуас деген зат барысы да шыбырдаб, джашыртын тауушла бла байламлы себебли, мен анга къарачай тилде шыбыр деб кёчюргенме. Шыбыр, шыбырдаучу, шыбырдады, шыбырдауукъ, и дагъыда анга кёреди. Шыбырдаула, шыбырдауукъла Къуранда эки тюрлюдюле. Тышындан келген шыбырдаула, ала джинледен, шайтанладан, эмда бир къауум аман адамладан чыгъадыла. Ичинде туугъан шыбырдаула барла. Ала адам кеси кесине сёлешиб, керексиз сагъышла этиб турса, ол да уасуас болады, то есть шыбыр. Сёз ючюн, ол алай болса, мен нетерме, бу былай болса, мен нетерме, ол алай этсе, мен былай этерме, да мен былай этсем не болур, алай этерме деб, кеси кесинге бир затланы къураб, болмагъан затланы, алай болса деб, кеси кесинге хата салыб турурса, алай нерваларынгы бошаб, билдингми? Алагъа да шыбыр дейле. Ол да уасуасды. Вот энди джангыдан айтайыкъ. Адамланы чынг бийи бла, адамланы баш ханы бла, адамланы Аллахы бла кесими сакълайма де, сенти шыбырны хатасындан, кёкюрекледе шыбырдаучу затладан, джинле эм адамладан. Энди экинчи Къулауузуну. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Къарачайчасы. Къушлукъну чынг бийи бла кесими сакълайма де, джаратылгъан затланы хатасындан, джашауну къарангылыкъ басхандан, хыйнычыны этген аман затындан, зар адамны хаталы зарлыгъындан. Вот, битди да къалды. Табчыкъ. Ангылашылмагъан сёзле да джокъ. Бир къыйын зат да джокъду. Энтда бир къат окъуюм. Къушлукъну чынг бийи бла кесими сакълайма де, джаратылгъан затланы хатасындан, джашауну къарангылыкъ басхандан, хыйнычыны этген аман затындан, зар адамны хаталы зарлыгъындан. Энди Къулфуну. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Къарачайчасы. Ол Аллах бирди де, кишиге керекли болмагъанд, ол туумагъанд, туудурмагъанд, анга тенг зат болмагъанд. Ары кёб ангылашылмагъан джерлери джокъ. Энтда бир къат окъуюм. Ол Аллах бирди де, кишиге керекли болмагъанд, ол туумагъанд, туудурмагъанд, анга тенг зат болмагъанд. Аны бла, энди, бу бериулени узун этерге джарарыкъ болмаз. Адам былай присвоить этерча, талай кере тынгыларча, неме этерча. И бир затны излерик болса, видеода къыйналмай, сразу табарча, быланы былай бир 9-10 минутчукъ этиб къоярыкъма барын да. Къуранны бериулерин, кёб нагрузка болмазча мыйыгъа. Аны бла бюгюн бериуюмю бошадым. Аллах келир бериуге дери барыбызны да сау-эсен джетдирсин. Сорууларыгъыз болса, комментарийлени немеде джазарсыз. Неда лишний соруу болса, зат болса, энди излеген табарыкъды. Телефонум бла неда ватсапха, ватсапны джолу бла сёлеширсиз. Ашхы кечели къалыгъыз, мен Будайланы Мухаммадма.